सुने रहे ना, आज बहुत दिन बाद हमरे गाना हुआ सोइगे, त हम कहन लावा आज गाइन दी। हमरे सोनू पापा बहिनी खाए पी के निकल जात है 8 बजे, और आवत है वह रात के 9-10 बजे। खाई के पहुड़ के सोइ जाए। वही राखी के गए ही नहीं, अरे कहिए कही के ले चला घुमाए लावा, ले चला घुमाए लावा, लेकिन सुनते ना है। खाए के बाद निकल जइहें तो गाँव के दुइ तीन मनई मिल जइहें, मनई के साथे ये गली वही गली ये करिहें। हमरी ताईं नाहीं, कौनो चीज बनाए जाए, कौनो चीज अब्बे बाजार कह दिया, ले चला साथे तो बाजार न लेके जइहें, नैहरे का कही, नैहरे ना लेके जात है। अब बताओ बहिनी, कैसे इनके साथे हम रही? कौनो चीज चुक जाए, कौनो चीज न रहे, कह दिया लावे के, तो ये अपने अम्मा से बताए देइहें कि अम्मा लाए दी बाजार जाए। अब सवेरे जब से उठी अही बहिनी, चौका बर्तन करेन, खाना पीना बनाएन, गेदारन के तैयार करेन, गए पढ़े। अब चली कपड़ा लत्ता छाँटी, बहारी बटोरी, फिर संझा क बनाई। हमार तो ऐसन बीती जात है। अब काल जैसे सोनू पापा आए, वैसे फोन हमारे नंदिया के आए है। उनसे आधा एक घंटा बतलाने और खड़े खड़े ऐसे सब सुनत अही। नंदिया हमारे कहत ही, "भैया खेतवा में सब्जिया हुए तो लेके चला आवत्या, हमारे क्या ऐसे घूम टहर जात्या।" कइके छुट्टी पाए सब टहली से, वैसे तुरंते बूढ़ा आई हमारे कहत ही, "चला खेते।" खेते गए, गए हुआँ 4-5 किलो करैला तूरेन, भिंडी तूरेन, और 2-3 किलो बैगन फरा रहा, बैगन तूरेन। अपने भैया से कही, भैया भौजी से कह दे, सगवा भा, सगवा नोच के दे देइहें। गएन एक झोरा ले साग नोचे, लेके सब गए, ले जाए के दइ के आए बहिनी के। अब हमका जो है ना, हमका नैहरे लेके ना जात है। जब जब कही थी लेके चला हमका हमारे नैहरे, तब कहिहें कि आज लेके चलब, बिहान लेके चलब, फिर बीत जाए, टाइम ही ना आए उनका। हमार अम्मा इनका बहुत मोहाती। कहीं बिटिया दोनों जने साथे आयु। हमार दुइ तीन जनी सहेली आए, बियाह भा, बियाह के बाद तुरंत लेके उनके आदमी चला गए शहर। और अम्मा से हमारे फोन करके पूछा थी कि चमेली आई है, चमेली आई है। अम्मा हमारे जब फोन करिहें कहिहें, "बच्ची चमेली, दामाद जी के साथे आयु, साथे दोनों जनी आयु, उन्हों सब ही देखइया हैं।" कि देख ली इनके दुल्हा कैसे बाटे। बताओ ना महतारी एतना हमारी अही, कहे ना खातिर ले चली देखाए लाई। ई तो कहा माँ, भैया हमारे बियाह में मोबाइल दे दे रहे, जब मोह लागत है तो ये मोबाइलिया से बतलाए ली थी अपने माई से। बड़कई मोबाइलिया ना दे रहे, नहीं देख देख बतलाई, तो छोटकई नोकिया वाली मोबाइलिया दे, तबो बहिनी हाल चाल मिल जात है, वहै बहुत है। 4-5 दिन से इनसे आवत खाए के कही थी कि चलो ना ले चला हमारे महतारी के देखाए लावा, इतने दिन से बीमार ही, ये हमरी ताईं उनाए ना सकते। ये इनसे हम कही थी कि लेके चला, दिने भर में देखाए ला, नहीं एक घंटा में लौटी आया, लौटी आउबे हम और चली आउबे, लेकिन ना, ये हमरी ताईं उनाए ना सकते। और गाँव देश के चाहे जौन कह दे, ओकरी ताईं उखड़ परिहें। संझा सवेरे दोपहरे चाहे जब केहू आइ गा, भैया चला ई काम करे का है, चला माई ई काम करवावे का है, तुरंत ही भगिहें। ला बहिनी, फोनवा दे, अपने महतारी क हलिया चलिया ऐसे ले जाई। जब मूड़ी मनई है बहिनी, जब लेके जइहें तो जाबे करब। हेलो, हाँ बिटिया चमेली। ठीक है अम्मा? हाँ बिटिया, हम तो ठीक है, तू अपन बताओ, का हाल चाल है? और हाल चाल बताओ बिटिया, दामाद जी ठीक है? उनके बात हमसे न करा कर अम्मा, उन्हीं से सारी परेशानी है हमका। और केथुआ क दुख नाहीं न, खाए पिए के कौनो चीज के दुख नाहीं न, सारी परेशानी उन्हीं से है। अरे का होइ गा बिटिया? का का तुसे बताई अम्मा हम उनका? उनसे कहिए का तो ले चला नैहरे घुमा ला, लेके आवत ना अम्मा, कि कहेन अम्मा बीमारी है ले चले देखा ला, लेकिन वो ना तो ना है ना। बिटिया लड़ाई झगड़ा रहे दिया करे का, जब दामाद जी लेके अइहें तो साथे फिर आयु। लेके आवे क उनका छुट्टी ना न अम्मा, का लेके अइहें। दिन भर निकल जात है तो संझा के आवत है। इनसे का बताई अम्मा, इनसे बहुत परेशानी है। अब्बे मैं कुछ खाए के मन कहा थे, गदारन से पैसा दे के मंगा ली थी और देख जाते पन्नी और कुछ पड़ा रहे तो तुरंते जाके अपने महतारियो से बतावत। आज इनके हम सुनब, देखी तो अपने महतारी से का का बतलात, का बतावत। बूढ़ा है अम्मा, जैसे सुनिहें वैसे अइहें। हमका चार गारी चार बात सुनाए के जइहें। यही घरे में गदारन से मंगाए मंगाए खाए के बैठी है। जौने पावत ही उल्टा सीधा हमका बोल के जात ही अम्मा, इनहीं के वजह से तो। हमारे नंदिया अम्मा बूढ़ा सिखौती रही है कि अम्मा ई टहल ना करा करा, उ टहल ना करा करा, सब करे भौजी। जब देखो अम्मा महतारी बिटिया वही फोनवा पे जुटी रहिहें। एहरी ओहरी करा करे नंदिया हमार, फिर बूढ़ा जौन है, फोन रखे के बाद फिर शुरू होइ जइहें, बर्र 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 टहली के तान लगाए देइहें। तो संझा सबेरे हरदम लड़ाई करत ही। सोनू के पापा भी ये करत है अम्मा, हमार सास अगर कह दे कि ई आम आए तो उनहू मान लेइहें आम आए, चाहे इमली रहे। हमरे घरे क कहानी बहुत खराब ही अम्मा। सोनू के माई। अम्मा रखत हई फोन, सोनू के पापा आइ गए, अब्बे सुन लेइहें, तब्बे हमरे जीव का कचाहिन मचाए देइहें। रखत हई अम्मा, बाद में करबे। अब बुढ़िया से बताए देइहें अम्मा, तो हमका आज बहुत गरियाए। अच्छा रखा बिटिया। तो सोनू के पापा कब आइ गया तू? सोनू के पापा, हमका सोनू के माई कह के न बुलावा करा। कब्बे सोनू के माई कहिहें, कब्बे सोनू के अम्मा कहिहें, हमका अच्छा लागत ना है। हमें प्यार से सोनू के मम्मी कहा करा। देखा, आरी बगल गदारे सब अपने अम्मा का मम्मी कहा थे, और तू हरदम जब हुआ तब हमका कहते सोनू के माई, सोनू के माई। सोनू के पापा ले चला हमें नैहरा घुमा ला भाई, हमारे अम्मा फोन करे रही, कहते दामाद का लेके चली आओ सथवा। हमका ई बताओ आज कैसे चला आए सबेरे? तुसे का हम बताई, सुखवा चला गा है ससुरारी, ओकरे सड़ुआइन के बियाह है, आज केहू मिलबे नाहीं भा। अच्छा सोनू पापा छोड़ा हटावा ई सब बात, हमका लेके चलता नैहरा, चली तैयार होई। आज तो छुट्टी है, आज ले चला घुमा ला, 2-3 बजे चला जाए, संझा ले लौट आवा जाए। चला ठीक है सोनू के माई, चला तैयार होइ जा, चला घुमाए लाई। भाई, हम तुहे बताए कि हमका सोनू के मम्मी कहा करा। हम कौनो बूढ़ ठियल होइ गई जौन हमका सोनू के माई, सोनू के माई कहत है। अच्छा ठीक है सोनू के मम्मी, हमसे गलती होइ गई। अच्छा चला, तैयार होइ जा, लइके चलबो। अच्छा ठीक है, लइ आवा झोरवा, चला जाई बजरिया, लाइ दी सब्जिया। नाहीं अउबू त का बनउबू? सोनू के मम्मी काहे के रिसियाइ गई? लइ आवा झोरवा, जाई बजरिया, सब्जिया ले आई त लइके चली। तू रोज हमका बहकावत है। एक महीना होइ गवा, आज बिहान आज बिहान करत एक महीना बीत गवा। रोज हमका झूठे आसा देवावत है। सोनू के मम्मी, रिसियाउ ना। आज कहि दिहे त आज लइके चलबे तुहैं। हमका फुरै लइके चलबा आज? हाँ, जा ले आवा झोरवा, जल्दी जाई ले आई सब्जिया, जौने चली, रतिया भर रही, सबेरे आवा जाए। का का लावे का बजरिया से? गोभी लइ ला, बैंगन लइ ला, आलू 2-3 किलो लइ ला। मिर्चा, झूर मिर्चा ना, ले आए बजरिया से। और झूर धनिया, काली मिर्च लइ ला, 2 किलो गुड़ लइ ला। चूरा में गदरवा बिये बिये खाए, सब खतम होइ गा। अरे अबहीं पिछली बजरिया के तो लावा रहे न 3 किलो गुड़, सब खतम होइ गया। 5-6 किलो चूरा रहा, वही में बिये बिये चबाइन। अम्मा चबात रहीं, बबुआ चबात रहे, गदरौ खात है, हमहूँ कब्बो कबार खाइ लेत रहे त खतम न होए? सोनू पापा, मूरी लइ ले एक आध किलो। ओकर झलरवा आजकल ये बनावा त बहुत सुंदर लागे, जब ढेर के होइ जाए तब नाहीं नीक लगत। अच्छा ठीक है, लाओ झोरवा, जाई जल्दी से। सोनू के पापा बहुत खुश हैं। जाई जल्दी झोरवा लाइके दइ दी, जौने लइके हमका चलैं नैहरवा हमरे। हमहूँ जाई अपने नैहरे घूमि आई। और सोनू के पापा बहुत दिन से ससुरारी ना गए, चलैं उनहूँ ससुरारी अपने घूमि आई। वैसे अपने अम्मा के देख लियब, अपने चाची अर का, अपने माई अर से मिल लियब, गाँव देस देख लियब। एकाध जनी माँ सहेली वेली आई होइहैं, उनहूँ से भेंट अकवार होइ जाए। जाई जल्दी से लाइके दइ दी झोरा, जाई नैहरे। ले, लइ आई सोनू पापा झोरा। सोनू पापा, सरसइया तेलवा खतम होइ गया, कट्ठे ले ले 5 किलो। 5 किलो ले ले, कुछ दिन चलबे करे। तू तो एतना सामान बताइ देत है, कैसे लइके अउबे? तेरे तला नान गरम तो लइ आवत है, ना रहे तो का बने की दिया भाई खनवा? तेलवा लाउब जरूरी है, गुड़वा लाउब जरूरी है, साग सब्जी है ये। अब सब जरूरी वाला तुहे बताए। एक दुइ अउर जौन चीज चुका है, ओका बताए ना, कल बादी में आगे पीछे कहियो लाइ दिहे। आज टाइम ही ना, जा जल्दी से ले आओ, तो फिर चली, तैयार होई तब तक। लाओ झोरा दिया, जाई सामान वाला। ये ना होए कौनो से आवत रही हो, नाहीं साइकिलिया पे बैठ लिया, नाहीं टंगाइ दिया झोरवा। आपन लाइके सब्जिया दइ दे घरा। ए सोनू पापा, एक बात कही? हाँ, कहा। आज हमार जियरा पता ना कइसे होवत रहा, लागत रहा कि उल्टी होए। दोपहर से कुछ खाए ना, मेरे साथ फुल्की ले आया। फुल्किया खाए, फुल्किया के पनिया पीत, फुल्किया के पनिया पीत, त होवत है कि जान हमार मन साफ होइ जात है। अच्छा ठीक है, ले अउबे। अच्छा, लाए तो अम्मा से बताए ना, चुप्पे से हमैं दइ दे, हम आपन खाइ लेब पिछुआरे। अम्मा से बताए ना, अम्मा से बताए के होय तो लाए ना। नाहीं अम्मा हमका बरबर बरबर लगइहैं। तुहे पेट पिराए लागत है, मूड़ पिराए लागत, तो अम्मा से बताई थी। अच्छा ठीक है, जात हई, लइ आउब, ना बतउबे। अच्छा, जौन करे के होए कइ लियो, तैयार रहा, जौन हम आई त निकर चला जाए। ठीक है, जल्दी जल्दी बर्तन उर्तन माँज देबे। आपन अम्मा ये खाना ना बनाइ लेइहैं, काम कइ देबे, अम्मा खाली बनावे बनावे के रहे। जाई बजरिया सब्जिया लइ आई, एका लइ जाई मोटकी क घुमाए लाई, नाहीं फिर रिसियाए जाई। हमरे सबही त साल के 12 महीना अपने घरे रही, त अपने बाप महतारी के साथे रही थी। लइ जाई मोटकी क घुमाए लाई। जाई लाई सब्जिया धइ दी, त जाई ससुरारी। अब संझा के जाब, सबियरे अउबे।